እተ ለዲበ ህሌኩም ሰላማትና ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ናይለ ሳዐት አክባር እግል ነአንብት፣ አርእስ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ምስል ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ሀድጋ። እት ድዋራት አቁርደት እግል ተዋብ ንህብ ውጡይ አካናት ክም ሀላ ሸርሐ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እብ ዝላም ለካርባ ክጡጥ ከደማት እጅትማዕየት ሰኒ ሀላ። ቻይና ወሩስያ ዲብ ምሒጥ ሰላም ናይ ቅዋት በሐር ተድሪብ ወታየኖት ዋድየ ህለያ። አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን አስለሐት ጥውር እግል ተአዝበ እታ ትዳሌ ህሌት። እትሓድ አውሮባ ይማም አንቀሶት እስትህላክ ከህረበት ቀደማ። መርሐባ ብኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዮም 15 ሰብተምበር ሐቆ ድህር ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ሞራልድርሃን ባላኔሊ ዲብ ቃዐት ደንደን እንደ ትከበታ ምስሉ ሀድጋ። ርኢስ እስያስ ዲባ መናሰበት ህንድ ናይ አማን በዐል ሽርከት ኤረትርያ ክምሰልታ ሸርሐ። እትሊ ህድግ እግል ክልኤላ ደውለት ምና ልትዓወነ ዲቡ መጃላት ብዞሕ፣ ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ ጣቀት፣ ሐርስ፣ አውለውየት ለትትሀየቦም ክምሰልቶም ተሐበራ። እምበል እሊ፣ ኤረትርያ ወህንድ ዲብ መጃል ዲፕሎማስየት ወእድንያይ ጀልሳትመ መዓወነተን እግል ለአተርዳ አተፈቀያ። እተ ህድግ እብ ጀህት ኤረትርያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ፣ እብ ጀህት ህንድ ህዬ ሰፊር ህንድ ዲብ ኤረትርያ ሹባሽ ታንድ ሓድራም ዐለው። ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ሙራልደርሃን ባላምቤሊ ምስል ኤሪና ዲባ ወደያ መቃበለት፣ ኤረትርያ ወህንድ ናይ ስኒን ረዪም አሳስ ለባ ምስንዮት ሸራከት ወመዓወነት ክምሰል በን እንደ ሐበራ፣ እት ኤረትርያ ለወደያ ዝያረት ወምስል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ለወደዩ ህድግ እሊ ላልአዳቅብ ወገጽ ቀደም ለሰንድ ክምሰልቱ ሸርሐ። ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ሞራልድርሃን ባላምቤሊ ምን ገጽ ፈጅር ምስል ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እንዴ አማሕበራማ ዲብ ክእነ ለመስል ጋራት ሀድጋ። ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ማለ 14 ሰብተምበር ቱ አስመራ ለአታ። ምዴርየት አቅርደት እግል ተዋብ ውጡይ ለገብአ ድዋራት ሰበት ሀላ ዲባ ቴበት ንህብ እግል ልትናፈዕ እቡ እግል ልትከደም ሰብ መቅደረት ተዋብ ንህብ አትፋቀደው። እት መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ወኪል ተዋብ ደወሪህ ወንህብ ሻብ ኮከብ ፍጹም ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ምዴርየት ዕንቦበ ለቡ ዕጨይ እብ ብዝሔ ሰበት ሀላ፣ ክል ሰነት ቴበት ንህብ ብዝሓም ምን ለትፈናተ ድዋራት ክምሰል መጽኦ ወመዓር ሰኒ ክምሰል ረክቦ አፍሀማ። ዮም ዓመት ከረም ምን ወርሕ ጁላይ አስክ ግርበት ወርሕ ኦገስት ዲባ ዐለ ወክድ ሌጠ 500 ቀፎ ላቦም ቴበት ንህብ ዲበ ባካት ክምሰል መጸው ለሐበረ ሻብ ኮከብ፣ ስካን እባ ልትሐረኮ ቴበት ንህብ ለታየና ጽባጥ ወእብ ሰብ መቅደረት ለትትሀየብ ጎማት እንደ ትናፈዐው ዲብ ተዋብ ንህብ እግል ልሽቀው ክምሰል ቦም ሸርሐ። ቴበት ንህብ እብ ጀህቶም ዲበ ባካት እባ አርዛቅ ዕጨይ ወተዋብ ንህብ ውጡይ ክምሰልቱ እግል ልፍሀሞ ክም ቀድረው እንዴ ሐበረው፣ እብ ሰብ መቅደረት ሐርስ መታብዐት ወሐብሬ እግል ልርከቦ ወቅት ሰኒ ክምሰል ሓለፈው ሸርሐው። ወኪል ተዋብ ደወሪህ ወንህብ ሻብ ኮከብ ፍጹም ደንጎባ ላልትሐረኮ ቴበት ንህብ ዲብ መግዐዝ ልግባእ ወናይ ዶሉ መስከብ መታክል ክምሰል ሳድፎም ወእንደ አባደረው ለከስሰን ጀሃት እግል ለሐብሮ፣ ስካን ለባካት ህዬ እት ድዋሮም ለህለ መካስብ ተዋብ ንህብ እብ ዋጅብ እንዴ ትነፈዐው እቡ ዲብ መዓል እግል ለአውዕሉ እግል ልሽቀው ዲባ መጃል ለከድሞ መክረው። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዲባ ተአጻብሕ ላሊ እብ ሰበብ ለዘልመት ዝላም ለደመረ ክጡጥ ከደማት እጅትማዕየት ሰኒ ሀላ። እብ አሳስላ ብቆት ዲብ መዲነት ዐሰብ ክድመት ከህረበት ወካጥ ማይ ባጥር ዲብ ሀላ፣ ዝያድ 20 ቤት ውሒዝ ክምሰል አተ እተን ወዲበን ለዐላ ዐፍሽ ሄኒ ምን መንፈዐት በረ ክምሰል ገብአ፣ ዲብ አግቡይ ህዬ ደማር ክምሰል ጀሬት ወኪል ኤሪና ሐበራ። ለባጥረ ከደማት እግል ልስኔ እባ ትነስአት ምስዳር ሻፍገት ለገብአ ጅህድ፣ ከደማት ከህረበት ክምሰል አንበታ ወከደማት ማይመ እብ ማሽኔሪ ለአተላ አሳናይ ግብእ እቱ ክም ሀላ ሸርሐ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ዕዲ ምዴርየት ግብለት ደንካልያ ዲባ በሐር ለዐለት ጀልበት ቃቀት እንዴ ዘብጠታ ትደመር እት ህሌት፣ ዲብ ግንራሪብ በሐር ለዐለያ ጅላብ መደረት ክም ጀሬት እተን ወ16 ቤት ውሒዝ ክምሰል አተ ዲበን ምነ አካን ለአባጽሐተን ሐብሬ አትአመረት። ዲብ ቤሉል ወሐርሲሌማ ምዴርየተ ግብለት ደንካልያ ዲብ አብያት ደረር ጀራ። እት ምዴርየት ድባርዋ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሽከቲ ማሎም ወንሐሮም እንዴ አትመቃርሐው፣ እበ ነስአወ መባደረት መድረሰት መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት አስነው። ላምን ዮም 25 ጁላይ፣ እብ ሸክል ኬዋ ለሰርገለ ሸቅል አሳናይ ወአትሐደሶት ዘንክ፣ ብናእ ከነባት ወናይ 21 ፈስል ወአካጥ ማይ ወከህረበት ክምሰል ከምክም መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሽከቲ፣ አሰይድ መሓሪ ደባስ ሐበራ። አንፋር ልጅነት መድረሰት እግል ኤሪና ዲብ ሀበዋ ሐብሬ፣ ለሸቅል ፍገሪትላ ዲብ ሸዐብ ለአገብአ አትፋዝዖት ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ እብ ማል ሐድ 400 አልፍ ናቅፋ ክምሰል ፈግረ እግሉ ሸርሐ። እተ መጽእ ወክድ መጋድዕት ናይለ መድረሰት እግል ልርሄ ወአፍሱል ወመስከብ ሙደርሲን እግል ልሻቀ ስታት ክምሰል ቦም ለአንፋር ለልጅነት እብ ተውሳክ ሸርሐው። እተ እዳረት ምዴርየት ድባርዋ መስኡል ውሕደት ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ አብርሃም ዮሴፍ፣ ስካን ሽከቲ ለነስአወ መባደረት እንዴ ሐመደ፣ እግል ደገጊት ብዕድመ መሰል ሰኔት ክምሰልተ አብርሀ። ከበር ወፋት። ርኢስ መጅልስ ምዴርየት ሳሕል ለዐላ ምሔርባይ ሼክ እብራሂም መዐልም ሓምድ፣ ዲብ ዮም 12 ሰብተምበር እት 88 ሰነት ምን ዕምሩ እብ ሕማም ትወፋ። ነፈር ሐረካ በህለት መሕበር ሰቦዕ እንዴ ገብአ፣ ግድለ ስያሰት ለአንበተ ሼክ እብራሂም መዐልም፣ እት ኩሉ መራሕል ነፈር መነዘማት ጀማሂር ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ፣ ቅዋት ሸዕብየት ወጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ እንዴ ገብአ ለከድማ፣ እተ ክምሰልሁማ ቀደም ሕርየት ነፈር ልጅነት ሊከ ወጠን እት ሱዳን እንዴ ገብአ፣ እግል ግድላ እግል ሕርየት እብ መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ገዲም ቱ። ሐቆ ሕርየት ሼክ እብራሂም መዐልም፣ ርኢስ መጅልስ ምዴርየት ሳሕል እንዴ ገብአ፣ ዲብ ብናእ ወጠን ዶሩ ለአግዳ ወአስክ አምዕል ወፋቱ ህዬ፣ እግል ዐዱ ወሸዐቡ እብ መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ሼክ እብራሂም መዐልም ሓምድ በዐል ፈራዕ ወሐምስ ዋልድ ቱ። ዐደት ቀብሩ ህዬ ዲብ ዮም 13 ሰብተምበር እት አስመራ መቅበረት ሼክ አልአሚን ገብአት። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ አዘ ህዬ እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጸኩም ቱ። ሐቆላ መትዐደይት ሙሲቃት። ቻይና ወሩስያ ዲብ ምሒጥ ሰላም ናይ ቅዋት በሐር ተድሪብ ወታየኖት ወድየ ህለያ። ሀደፍ እሊ ተድሪብ እሊ ሄሊ፣ ዕላቃት ዐስከርየት እግል ለትርዳ ወአምን መንጠቀት ኤስያ ፓስፊክ እግል ለአድምና ክምሰልቱ ሀይአት ድፋዕ ክልኤላ ደውለት አትአመረው። ቻይና ወሩስያ ቀደም ሰነትማ ዲበ ባካት ናይ ቅዋት በሐር ተድሪብ ዋድያት ክምሰል ዐለያ ልትአመር። ክልኤ ለሰብ ሽርከት ድወል ምን ዮም 1 አስክ 7 ሰብተምበር ዲብ ረይም ምፍጋር ጸሓይ ሩስያ ወባካት በሐር ጃፓን ተድሪብ ዐቢ ክምሰል ወደያ ተቃሪር ለአፍህም። ናይ እቅትሳድ፣ ዲፕሎማስየት ወዐስከርየት ዕላቀት ቻይና ወሩስያ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ትትደቀብ መጽእ ክምሰል ህሌት ልትአመር። አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን በላይን ዶላር ለዐውለ አስልሐት ጥዉር እግል ተአዝበ ዲባ ስታት እፍግርት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እብ አሳስ ለሐብሬ፣ አሜሪካ እግል ጀዚረት ዲባ መጽእ አርበዕ ሰነት ዝያድ 4.5 ቢልዮን ዶላር ለዐውለ አስልሐት እግል ተአዝበ እተ በራምጅ ክምሰልባ ተአመረ። መጅልስ አሜሪካ እሊ ኤታን ሐዲስ ዲበ መጽእ ወክድ እግል ልሳድቅ እቱ ክምሰል ቀድር ለልሐብሮ መታቅበላት፣ ለምስዳር ለዲብ ጀዚረት ታይዋን ክሉቅ ለሀለ መሻክል ዐስከርየት እግል ትኬልሙ ክምሰልቱ ለሐብሮ። አሜሪካ ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ኦገስት እግል ጀዚረት ታይዋን 1 ቢልዮን ዶላር ለዐውለ አስልሐት እግል ተአዝቤ እታ ክምሰል ቀረረት ልትፋቀድ። እሊ ምስዳራት እሊ ለአሳቀቅ ቻይና ዲበ ጀዚረት ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሳእ ክምሰል ትትቀሰብ ተሐዝር ጸንሐት። መትአታይ አሜሪካ ዲብ ጀዚረት ታይዋን እብ ፍንቲት ዲብ እላ ሰነት እላ ክምሰል ዜዳ፣ እብ ሰበቡ ህዬ መትዐካራር አሜሪካ ወቻይና እከይ ገበይ እግል ኢልንሳእ ፈርሀት ህሌት። እትሓድ አውሮፓ መሻክል ጣቀት እግል ለቅለል አንፋር ድወል እስትህላክ ከህረበት እግል ለአንቅሳ ኤታን ወይማም ቀደማ። ለእትሓድ እሊ ይማም እሊ ቀድም ለሀላ ዲብ ገሌ አንፋሩ ዐውል ከህረበት እብ 80 ምእታይት ሰበት ወሰካ፣ ዲብ ዓይላት ጨቅጥ ካልቅ ዲበ ሀለ ዲብ ወክድ ቱ። እምበል እሊ መአሰሳት ጣቀት ለአዳፍዓሁ ለዐለያ ደራይብ እግል ልትወቀል ክምሰልቱ እትሊ ይማም ሐዲስ ቅዱም ሀላ። ምናተ እሊ ይማም ሐዲስ መሳልሕ ሸዐብ አውለውየት ክምሰል ኢልሀይብ ዲብ ልትሐበር፣ እግል ልትቃወሙ እምቡታም ክምሰል ህለው ልትሀደግ። ዲብ ዐዳጋታት ኦሮባ፣ ዐውል ከህረበት ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዐውል ጋዝባ ዲብ ቀበት እለን ክልኤ ሰነት እብ 10 ዕጹፍ ክምሰል ወሰከ ተቃሪር ለአፍህም። ለሱዱፍ ሀላ ቃለ ዐውል ጣቀት ዲብ ሒን ብርድ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለአክባር እደ ዱሉይ ለዐለ እንዴ ነአተምም፣ እግለ አክባር ለሐልፈዮም አርእስ አክባር እግል ንድገም እግሎም። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ምስል ናይብ ወዚር ካርጅየት ህንድ ሀድጋ። ድዋራት አቅርደት እግል ተዋብ ንህብ ውጡይ ክምሰልቱ ትሸርሐ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እብ ዝላም ለትደመረ ክጡጥ ከደማት እጅትማዕየት አሳናይ ገብእ ዲብ ሀላ። ቻይና ወሩስያ ዲብ ምሒጥ ሰላም ናይ ቅዋት በሐር ተድሪብ ወታየኖት ወድየ ህለያ። አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን አስልሐት ጥዉር እግል ተአዝበ ዲባ ትዳለ ህሌት። እትሓድ አውሮፓ ይማም አንቀሶት እስትህላክ ከህረበት ቀደማ። ከገድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግል ዮም ምሴት ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እለ እትሙማም ህሌና። ምስል ለተለ በራምጃትና ምሴት በኪተት ንተምኔ።